Bol, kadang apel. Apel. Apel dou lima. Tere mula jengok dumu daham po postang idam na kinsi manggai. Okay, 1 bosor do saribar pipak, sampang pipak. Sama pé video banaitíla dupam na madah iye na oi. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Ngok Momi Doley Official YouTube channel so apíngém léko:da kumrígsudungku. Odokké silo ngo dung Rashmi bai ké ukum so. Rashmi bai ké ukum so mane sé ngolukké apíng ké kangkinnam Ananta kaibí gídung, Juburi bai émna kinnam, ngolukké apíng Mising kai bíkké YouTube channel sin dung. Ngoluk Mising réngam sé kinbona hisab pé bím ngo interview ko langkolo gídung silo. To oko oko mane talu lagi tauye bona. Prothom pé tadda:na tatpoye, aru bíkké ukum dé kolo na taddo, no ukum dé logis ta. Ayu pé sagam supo pai, karon soru gali dém bélin pai tu. Ngokké ukum, Silapathar Lakhipur. Odokké ngokké o babu bí dung, odokké bíro ani dung. To, adíla bang sopé gídung, Jonai sopé? Ngo mélo gídung, Jonai sopé, odokké ngokké shooting ko dungai official gan ko. Agam dé bí goglík la:ngkuka, odokké dé shooting dé madai kabuna. Édémai last Rashmi bai ké ukum so dung na. Apíngé kinnédo pé, no ko:né:ngai kouwé émna. To no lubi sa tong mane ko:né:ngai kouwé émna ngolu Mising réngam sé kinné dé ajo ko lubi sa. Actually ngo kouwé. Kouwé. Aru ekbar ko ludung, ngo kouwé. Odokké aké mane néumpé síla aké néumpé médu pé sage. Kintu édémpé ma, ngo original kouwé. Kintu ngo acting ém ida ko:né:ng. Ko:né:ng tai. Asin sé mé:podak bona asin, asin sé aipé mé:podak. Lumamo. Mé:podak ngo asin sé. Mane ngom ru:né bí. Ngo kabitak jini, ngo mane ru:né ngom kabitak jini édémpé ngo accept sudak. Karon ngo bí ru:né rulíng nam sém ngai mé:ma. Mé:ma ngai. Odokké ami ai mé:ma dung isuna édém ngoku care ma. Care yo édém bulum. Care ma. Care ma. Ngo apak da. Apak da. Odokké aké ngo odok bikoing ko nom lubiye bona. Luto. Kisuman manuhe mane koi aru. Mane milbong étu né:mé dress gém kisuman hijra. Hijra ém da gai. Hijra émna direct len podan dak. Lumao, olé édém. Olé édém piné dém na na. Kisuman comment pao aru. Édé apa iman na, tar majot aina sin dudak. Odokké kisuman koka lokké buari lokké bo. Juburi ka:nam légang dukdak. Bai sitsam né sampe cheson. Tangai ni geson édém kin mabo. Kin mabo, okol selfie lage, selfie maribo lage. Aru mélo sin. Mélo ngo kindo. Ngo mélo dukai pé mana dungam nana. Ngo mélo pak mélo shooting do na. Shooting do. Ngo shooting ikap gíta. Jega dém lubita gí, jega dém gadu. School dokké ko kísu okkai langgil dukta, master dém lutam ngo Juburi kaim. Kaim na. Eneke gut bandila mane dugado i. Ngo ludung, nolu school gíma ni émto, kapin émto school dokké gídam don, sir mé tatsu tam. Édémi ngo ludung. Ha, nolu sir mé kon Mising émto, Mising. Okkom ka:dan émna ludung. Juburi ngoluk ko shooting kap gídung, ngolum kangkap gídung. Émto né mo okkas malík tagam. Édé ngok kadung ma popo namo. Ejon hikkok dé sin ngom kindu mala. O, ngom kangkindu. Juburi gídung émna. Odokké no duk lagi bon. Édé po, ko buari kídí dé tungum. Kina be dagbong ai. Ludag Juburi kai selfie. Dialogue ko lute émuk tem na. Iman bulu kolong ngayang ém pada. Odok ko kídém luye bon. Mane yame, sipak ko susan kídí dé. Lulen na lumabon na. Odo ajoku. Okko imnye bon. Édém lulen ngom si ako yame kun mane. Mane. Juburi bai dém papak tom na. Lampa padula ako jayo si kui. Jayo si. Lulen mabon édé kapé igamon kídí dé bon harodi kapé igam. Édé bulu ngom dudag bon. Le ijjot dudag bon. Nokké 2024 so. Nokké program, first ké iya langkul okolo pongkan. Ngo odo molamap dungai. Ké apíngéi kinto pé ngo pak baru operation il matak. 10 din ki kangku bong. Odo agot do okkai bika, Guwahati ngo dungai. Guwahati bona? Guwahati dunggel bolong ké program ekta bikaku. Kawai bulu kam na, Boginodi usorte. Bolo ika aru édé baru aipé mane do:lu baida, respect aru, ngoluk ké hémpé mane iman. Ngoluk ké hémpé mane kisuman jega lo ngo gídung i. Bohut manuhe mane tar majot iman beya beya comment idang na bole dém pima. Buluk ké ba angudak, poribekh beya angudak. He kom sin aru buluk ké committee eneke mane buluk ké ek gut da. Sé kai direct lubid dan da, bí kongom to ami mé kouwé né:mé dress ém gél gídak. Kisuman manuhe bí kapil na bí gídan émna mé:kada. Mane édé bihekhke kai kídí dé mé lagbo na yame. Yame kídí dé, dé. Édé ajuk kapé na yame kídí dé. Jayo supé kom na direct lubid dan da. Bím, édémpé mane he ko in aiman comment ém bilamai émna. Odokké Demow bolo program dé mikang odok. Ai, danga bona bulu bebohar kere dai. Bebohar aipai da. Ege gasor no shooting doji gédang mé:langai. Édém bulum no aru sumsu dagi, mane ami kolok ko dagi. Ege gasor. Ege gasor mi mulung aipé. Mé:podak. Mé:podak ai. Mane kisuman ko:né ngai ngona, okkai no sin kangkin kébal gédak da. Kisuman ko:né ekdom pop okkai banam ekdom gébom da. Ngo odo mé:dak, ngo odo méngképata kai. Aipé gényé. Mosada man dek diko. Diko mosada, ngo ka:podak, ngo asin sé mi ngoluk, nohoi, ngoluk kaman hémpé. Aí ké body sé ngoluk ekdom milbong ai. Kintu asin sé malang né:mé bito. Ru:né bito. Ru:né bito. Binam ege dém. Édé aru ké bito ngom bita. Édé aru ké bita, okolok ké bita. Okolok ké ngo direct mane ege gasor dém kanggel, édém ké pin sada. Wa gai mi apa ngo malam. Soling reels ko bonai líng. Bonai líng al jeni selam ké biyam ngo édémpé, bonai líng daga édémpé so biyam nana. Masuda bonai. Masuda pura masuda tang pu démpé. Sé no lupo:to no aya sumsu dagi ma nai. Oh, adí pakang i, adí pakang. Ludom mo sina ko lubat. Mipan to, adí pakang. Orok kélé du kabi kana mane ngoluk kai. Ma ké dungai. Ma ém du bonai, ako dém sin English pé ludam. English mola. Comedy apé? Mado humyang ngai. Odo humyang dudag. Nanam dungolo. Nanam dung. Kisuman nanam. Ngo sin ludag ludag lané, okay, over nanam na lukang, lunéng kampé lukang. Okay, over nai, mane, tauné dano gai mamdang na de. Mane apé nadam ludam. Odokké békédungai, odokké dolu bukai naipé ya da. Dolu bukai bidum sudag. Bona. Konoké ludag sumulai ngo direct ludag. Kangkané bígídém sumdung olém ngo ekdinko giyam. Galang, galang ém dung. Video bonainai ém na. Video bonai nai. Émna kokumko parak bonai. Kokumko parakko mamok dung, sunang mamokko. Nok kané? Lui suluma. Ngoluk ké mane, ngoluk babu mampé mi. Abu yanan ngoluk ké forester. Odo kayoko dungné. Buga aukoné. Odo émna lata mamo bidung. Ngoluk kodé ngodung atu. Mamodém mi bí kai engma du, engma notuno, bí ainé niya sormo dung. Arokké bíko mamo, ai sudag bonnai, aisupé mola. Odo ngolu arang mamo. Bí kindanda ya sorko kam gídu. Kam gídu ngamna. Ene haru si. Koda bonanai. Arokké kinda gamna, arokké nokké dolínam fruit dé okkon? Ngokké dolínamdo, common ngo. Ngo dolímanam nung hoi ngo. Dolímanam. Mane édé ipé, mane bí okai kada bím doimíl bol kada apel. Apel. Apelém dolímang. Oma kapé bedbun nam kídang. Apelém. Komola maipé dodo. Komola. Favourite bí. Arokké no ukum boi, no mane senan kurudém, attar kurudém, mane kapé agé résudagai nai ammé bidagai gift pé nai? Kapé idagné mane? Obo, ammé no bido boni. Sum sum na. Agé résudagné? Agé résupa dag. Sékuni poisa khoros jere. Birthday lo ainé bostu ngém bombima. Édémpida agé mane ngo résudag. Ngolu tu makeup ong itu ludag tu. Shooting lo tu makeup shooting bekdag. Shooting lo kamme tin din sari no shooting makeup puwa puwa gídag. Odokké supak singing ké ngolukké 2024 sai nokké mane, Ali Aye Lígang so ngolukké tu Lígang adu bong. To odo nokké program gogtu né no, gogno tu né? Gogno tu mane Sibsagar, Sibsagar ngapé? Bolokké taniyé pondagai. Okai okaido dagan na. January, February ngapé? February. February mane okaido. 8 9 do. Sompé Guwahati dung. Apíng lu dung, sompé Guwahati dung. Ngonyi gípai. Anyi pangém gogdag. Jiburi bai no ukumbo ager gerdagé, nai nok oumé germo dagé, nai nok mamém germo dagé, nai nok gersudagné? Édé majjoko ngolu Mising réngam sém dukanté. Mane ngo okai, méyoponé he, daima méyoponé. Agerdo aipé gernungai. Kisuman méyopé mane ajjoko dempé pé maso langku lagi gerné to kumam né méyoponé. Mane émpi kangku, agerdo, ipé gerém gerdagai ngom pém dolu bí kindagé. Okai, baiti émdagné, baiti bai pagerém gerné so olém gídag, rugum ledag, kotiangém budag, aliyém gídag gamna, ai puri smart dagai. No né? Édémpé modungai. Arokké jetia video line dangkang. Okkom sin ilétoku mang. Okkom sin ilétokumang. Kangkannam sin mosukang. Accha. Édémpi kang sin do. Dulu istri léngkangku kalaran sin kita. Itu mona morokké, ai kinsumang istri mola jengok dumudém propose tang idém na kinsumang ngai. Okay, 1 bosordo saribar ipak. Tambah ipak. Ipak. Mora panu ipak. Odokké, pagi rupang mane molíngima. Émpi kapi hon. Émpi obu gíra gun. Obu ém duku. Nan bígída. Girlfriend duné nokké? Girlfriend. Ngo girlfriend. Okon duné gítu. Ngo, ngo, konéngém na. Ko wala konéngém pai. Konéngém pai. Ko koné ko. Anyipé mane koné kanyiko mapai. Ko acting amé josudung. Konéng acting amé josudung. Amnya moné mimo ikangku ma. Ikangku baru émpil lagima ba nai. Lagima. Odokké no future life mane kapé okai maintain pémna médag, no sémmopé video bonaisila dupé émna médagai, né oinyoko business ko pémna médagai? To no ainé question ko, no right question ko tadpag líkto. Mane émpé médag ngo pag Mising long praibagi, kangkinné kakabong, odokké ngo médag Assamese sin ngo médungpé so, so né kodung. Comedy né dungné ngo Assamese sin pila, Assamese pé sim ngo pila ludung ngo. Ako do lukinmanga akopi. Assamese pé luis tudungku. Assamese ainé sposto pé mulom né. Arokké Hindi dém luyéku. Upa start jarang malang Hindi sin maje muje. Ludag tu malu. Hello guys, ja raha hoon, ja raha hoon. Kainé acting line rasu baru, acting line dém yeru. Odokké ajjok business ko bulu sin paibo na. Karone, acting odok tihin tu ngo. Turama. Turama émnama, turama nama supai. Supai bona. So Mising malang lu. To maje maje video bonaila léngkanyé bo na. Léngkanyé bo na. Odokké business কৰিবই lagibo. Koriboi lagibo. Arokké Jiburi bai subégla, luposubégla, aipé mépokang silo. So guys, kapé katoji apíngé comment ko bibilangka. To, Jiburi Bai Vlog channel ém sin apíngé aru agbarila gídopé apíngé ayabilangka, arokké ngok channel sém sin séko séko kala duji apíngé comment ko bigel jonaibilang. Next video do mane séko interview léngkanyéji. Aru odok kagomé milo ko mane, ayabilang, aru ko channel subscribe bilang. Subscribe bilang. Odokké main agomdo. Single dudo akhirbad ko bilang. Mai ko mane ramkun ramun do. Ngo mane ager ramkun munka video ko bonailang. Bonai. Karone, single dudopé. Jiburi bai single dupé lagé, rampé lagimang. Émna, akhirbad. Arokké sagung abona silokké video sém kumríksudung arokké. Bye bye. Bye bye. Tata.